Ika mokokolis? Amitla nechmakak, onechasik tsompili ipampa onimomasewi, pues, asetl tsopelik. Ompa ipan noaltepe onechyekoltihke mayordomos. Amo nikneki nimomasewis, tleka nikmati nechkokohua, este, asetl tsopelik. Pero okatka miak, miak tiachkame huan amo, como, nikin, este, despreciar. Ok, kema. Onimomasewi inon. Onechkoko nokech. No sé, kema. Ah, temachtiani. No sé, huan tlen opanok satepa? Tlen otikchiu satepa? Onechasik tsompili, onechmakak tepitsin totonki. Onimomasewi se xiuitl itokayo, motokayotia marrubio. Kema. Onimomasewi marrubio ika itsopelik, este, panasahuali. Kema. Ika non, ika non. Akin omitsmakak xihpahtli? No, nikpia. Nikpia non xiuitl. Kema. Tlen otikchiu, temachtiani, ipan, pues, last tonali itech okse xiuitl? Itech año nuevo, itech yankuik xiuitl ilhuitl. Ah, onihualaya ipan nokal nikan Zacatepec. Ompa? Ompa otimotlamaseuiaya. Akihke otik? Nochtin nochantlakahuan. Nochantlakahuan. Ipan itlamian xiuitl. Xiuitl. Ipan itlamian xiuitl onimotlamasewi ipan nokal. Ipan Santa María Zacatepec. Akihke okatke ompa? Nochtin nochantlakahuan. Nochtin mopilhuan? Kema. Nemilistli okinek timosewis. Timosewis se tonali. Yei tonali. Yei tonali, temachtiani, yei tonali. Huan nehual, este, semana, temachtiani. Huan Omar, no? Nehuatl, temachtiani, onikatka tsompili okse, nikneltoka, okse chikome tonali, kema. Huan yehuatl okatka se virus, se kokolistli. Simi hueyi. Simi fiero, dicen. Tleka mopanza? Ah, noihte. Noihte amo kuali. Kema, huan kokohuaya. Kema, huan tsompili, kema. Ihuan topil amo kikoko. No, yehuatl, onikilik temachtiani tlen ipan tonesehuilis, tleka otimomasehuiayan ipan se tiankistli tlen amo omoitaya chipahuak, Lisset. Huan ohui, temachtiani, topil amo motlamasehuiaya, kema. Kipia pakilistli, kema. Machia miak mayanalistli.